ʻAho nei kāiga ʻe tou talanoa ai leva ki te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia. Pea ʻe tou fakatahi ki ai ʻi te falefono fakakautahi ʻo te palokia ʻo Muʻa, fakatahi pea mo tona pule lahi. Faigamālie he tou fakatahi ʻi te ʻaho nei pea mo te pule lahi ʻo te kautahi ʻo te Lesio Malia, ia Malia Mekene Manuopuava. Malia Mekene, mālō tau kātaki. Ko te kaku mai ʻi te ʻaho nei, ko te fia ʻiloʻilo tāfito ki te laumālie moʻoni ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia. Mālō ia Soana, ia muʻa ʻo te fakahoko ʻo tatā gāue tuku pē ke tuku atu he fakafetaʻi kiā koe, ʻo feiā pē ki tou tuagaʻane gāue ʻi te tuʻulaki pē ʻo te potu gāue. Soana, ʻo ʻuhiga ai leva pea mo te laumālie ʻo te kautahi, hagē lā ko au, ke kita agatonu pē kita kiā lekula ʻaē fā ʻo te kautahi ʻo te Lesio, he ko tamatou kiʻi kautahi ʻo Malia, ʻe mātou hūfaga foki kiā Malia pea mo te Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaenī lā ke sio mai ki te laupapa, kiā Malia mo te Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ai ʻaē Mekene neʻe na kamata ʻaumai te kautahi ki ʻUvea nei? Mālō ia Soana, ʻi te mahino mai ko te tuagaʻane pe ko he tamai kua puli atu ia ʻi te mālama ʻaenī ko Atonio Kilama, neʻe na ʻaumai ia te Lesio Malia ki ʻUvea nei ʻi te taʻu 1972. Pea ko te taʻu fia leva ʻaenī Mekene mo tau maʻuli ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia? Ko toku taʻu 25 ʻaenī Soana. Koteā leva Malia Mekene ia te ʻu gāue fakaʻapositolo tāfito ʻo koutou ʻaenī ʻo te kautahi ʻo te Lesio Malia? Te ʻu gāue fakaʻapositolo ʻe mātou fakahoko e mātou ko te ʻu tehina mo te ʻu tuagaʻane Lesio, ko te ʻuluaki pē ko te ʻahiʻahi ki te ʻu kiʻi fāmili takitahi, gāue ki te kau vaivai, te kau mahaki, pea mo te kau maʻimoa. Kaʻe tāfito fakahagahaga tamatou gāue ki, hagē lā ki Sia, te lopitali, pea mo te kau tāupoʻou vaivai ʻaē Sofala mo te Kalemelita. ʻE mahino Malia Mekene ʻe hagē pē ko kautahi fuli, ʻe ʻi ai tona ʻu kole maʻua ʻe tonu ke koutou lau ʻi te ʻaho fuli, pea mo te ʻu ʻaho maʻua ʻe tonu ke koutou taupau lolotoga ia te taʻu kātoa. Hagē lā ko mātou ʻaenī ʻo te Lesio, ko tamatou ʻaho taupau tuʻumaʻu ʻi te taʻu, ko te ʻaho 25 ʻaē ʻo Malesio, ko te Anosiasio. Ko te ʻaho ʻaia ʻe mātou olo ai ʻo momoli ai ʻomatou maʻuli ʻi te taʻu kātoa, he ʻe mātou hūfaga kiā Malia mo te Laumālie Māʻoniʻoni ke toe foaki mai foki he loto mālohi kiā mātou ki te fakahoko ʻo te ʻu gāue fakaʻapositolo. ʻE feafeaʻi leva Mekene ia nātou ʻaē fia hū foʻou mai ki te kautahi, koteā ia te ʻu ʻuluaki koga ʻe feala ke fakahoko kiā nātou ʻi muʻa? Ko vaega ʻe lua foki ʻo te Lesio, ko te Lesio gāue ʻaenī lā ʻo kau ai, pea mo te Lesio tokoni, te kau auxiliaire. Ko te Lesio gāue, ko mātou ʻaia ʻe mātou maʻuliʻi e mātou ia te ʻu lekula tāfito ʻaē ʻo te kautahi ʻo te Lesio, hoki tuku muli atu pē te ʻu lekula ʻaia ʻe fā ʻi te fakaʻosi ʻo tatā palapalalau Soana. Kaʻe ʻuhiga ai leva pea mo te Lesio tokoni, ko te kiʻi tohi lā ʻaenī ʻe higoaʻi e mātou ko te Tessera. Pea ko te kole lā ʻaia ʻe nātou nofo mo ia, nātou lau ʻo fakahagahaga mai pē tanatou hūfaki he hagē kiā mātou, ko nātou ʻaē ʻe mātou tuku ki ai tamatou falala ki te hūfakiʻi ʻo te kau gāue Lesio. Pea koteā leva Mekene ia te ʻu lekula tāfito ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia? ʻUluaki pē Soana ko te ke kita kau tautonu tuʻumaʻu mai pē ki te fono tuʻa tahi ʻo te vāhaʻa. Pea kita agatonu mai ki tona hola, kiā meʻa fuli he hagē pē ia Malia, ko takita tuli te gāue papālagi, ke kita tuli foki tona hola ʻaē ʻe kita kamata ai. Lua, ʻe ʻi ai te kole he ko te katena, ko te kole ʻaia ʻe nahaʻi ai, hagē he seni ʻe nahaʻi ai mātou kau Lesio fuli ʻo te mālama nei, ʻo hūfakiʻi ia te ʻu laumālie kua mavae atu ʻi te mālama ʻaenī. Pea tolu, ke mātou fakahoko ia tamatou ʻu gāue, pea mātou ōmai ʻo fakamatala ʻi te laupapa, ʻaki he leʻo lahi. Pea ko te fā leva, ko te ʻu koga lā ʻaē mātou maʻu mai mai te ʻu kiʻi fāmili Soana, he ʻe ke ʻiloʻi pē ʻe ʻi ai te ʻu koga ʻe feala ke vaevae mai. ʻAki pē tanatou tui, kua ʻiloʻi pē e nātou ʻe mātou olo ake ʻi ʻomatou ʻuhiga tagata, kaʻe ko Malia pē ia ʻaē ʻe muʻa ake ʻo fakahoko ia te gāue. Pea ʻe nātou vaevae mai ai te ʻu faigataʻaʻia ʻe maʻuli e nātou ʻi tonatou kiʻi fāmili. Pea mātou ōmai leva mātou Soana ʻi te vāhaʻa, ʻi te ʻaho leva ʻaē mātou faikole ai, ʻo tuku mai kiā Malia mo te Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe taputapu foki Soana, tamatou toe olo atu ʻo fakamatala ʻi tuʻa te ʻu koga ʻaē neʻe mātou maʻu mai mai te ʻu kiʻi fāmili, pe ko te ʻu gāue lā ʻi Sia, he faʻahiga potu pē ʻe feala ke mātou fakahoko ai tamatou gāue fakaʻapositolo. Talu tau hū mai ki te kautahi, koteā ia tona ʻu fetogi foʻou kiā koe pea mo tou kiʻi fāmili? ʻEi Soana, ko te toe fetogi lahi ia ʻi toku ia maʻuli, logo lā te vaivai ia foki ʻo toku sino pē foki he mole ko au ko he fafine faikole ke feafeaʻi. Kaʻe ʻi taku ʻiloʻi papau Soana ʻe ko te kātaki ʻaia ʻo fealagia kau ʻui atu ai ko te toe fetogi kau maʻu te faʻa kātaki. ʻE ia ʻi te ʻu koga neʻe hoko ki toku maʻuli, ʻi toku maʻuli fakafāmili. Te ʻu faigataʻaʻia mai te ʻu fānau, hokosia pē mo toku ʻohoana. ʻI te ʻaho nei lā ia Soana, kua tali lelei pē au, kua hagē pē ia kiā au, kua haʻu pē te ʻu koga ia ʻo heke pē takita ia, ia au. Kua mahino atu kāiga ia te moʻoni ʻo te laumālie ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia. Ke manūʻia Mekene ia te hoko atu ʻo tau gāue kiā koe pea mo mātou foki. Fai pē lā ki ai Soana, mālō pē te ʻaluʻaga ʻo te kātaki pea mo te tuʻulaki pē ʻo te potu gāue.